warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad bin Abdullah, wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Wa ruya Abu Ya'la wa ghairuhu marfu'an, man ahsana salatahu haitsu yarahun nas wa asa'aha haitsu yakhlu, fatilkal istihanatu, istihana biha rabbahu tabaraka wa ta'ala. Wa ruya al-Baihaqi marfu'an, man shoma yura'in nasa faqad asyraka, wa man tasaddaqa yura'i faqad asyraka, wa man shalla yura'i faqad asyraka. Hadirin jemaah subuh, shaimin, shaimat rahimakumullah. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala masih sampean umur pelungguh ta senamian sampai hari ke-12 dalam keadaan sehat walafiat, dan alhamdulillah kesehatan dan keafiatan pelungguh ta senamian berikhtiar berusaha ta senamian manfaatan ataupun kawihin. Semendak melinggih sareng senamian saling tazkirah, saling ilingan, saling peringat. Mudah-mudahan napi kalimah-kalimah saq mauq baceng, mauq sampeang ke hadapan ragen pelungguh senamian, Allah Subhanahu wa taala ican ta senamian hidayah, ican ta senamian petunjuk, sehingge akhir atau sise-sise irup ta senamian, mudah-mudahan ta senamian husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Karena napi saq seka, saq begaq sulit tiang senamian adalah leq masalah bagian ati atau qalbu, ie taoq begaq sulit. Karena napi? Karena memang ati niki ndeq naraq tanggeqan siq manusie, hanya Allah yang mikan, sehingge begaq jeneng sulit, jeneng saq ndeq putih ilingan, ndeq putih perhatian. Nah, kemudian masyarakat atau batur side saq serembin te, ini saq jap-jap sebeng te, jap-jap care. Sampunan maraq menike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingetan tiang senamian. Hadis riwayat Abu Ya'la dan yang lain-lainnya marfu'an, hadisnya marfu', "Man ahsana sholatahu haitsu yarahun nasu." Sai juaq manik Nabi, solah penyembahyang, solah ibadah, haitsu yarahun nas, kenyeken saq teserioq, kenyeken saq tetanggeq isiq batur, atau care konteq-konteq. Lamun leq hadapan orang lain, leq hadapan masyarakat, enggak kebagusan jaq solah entan. Kemudian, wa asa'aha haitsu yakhlu. Lamun sembahyang mesaq-mesaq leq bale jaq mun gopeq-gapeqan, gotes-gates, mun serepekan. Leq julun batur apik takbir, apik penyelekep, lempek rue rukuk sujud, laguq lamun kenyengke leq gedeng, leq bale, mun teteqan, mun serepek, cet, cet. Nah, selesai. Apa manik Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Fatilka istihanatan." Istihana biha rabbu. Timun sembahyang leq bale mun kebut ten. Nah, maka istihana biha, Allah Ta'ala yang remehan, Allah Ta'ala yang lengeq ten anggap, tabaraka wa ta'ala. Jadi, termasuk dari bagian yura, bagian dari pamer, bagian dari memperlihatkan kebaikan, lamun leq julun batur, solah entan ibadah. Lamun nyengke mesaq-mesaq jaq. Kenyengke sakanja batur, yo, waduh. Mungkin leq bale, mesaq-mesaq momot, menghayal. Nah, ini kan kadang-kadang terjadi leq tiang, terjadi leq diri masing-masing. Maka itu disebut juga dengan, mun sebut siq Nabi sallallahu alaihi wasallam aran riya. Kemudian hadis riwayat Al-Baihaqi, "Man shoma yura'in nasa." Sai-sai puase, kemudian memamerkan, memperlihatkan sebang-sebang solah puase, faqad asyraka, maka sungguhnya dia telah berbuat syirik, syirik khafi. Wa man tasaddaqa yura'i, faqad asyraka, sai-sai bersedekah, niatnya, angannya pamer, riya, faqad asyraka, maka sungguhnya dia sudah berlaku syirik. Wa man shalla yura'i, faqad asyraka, sai-sai sembahyang, araq pekayunan, araq angen, araq niat memperlihatkan sholatnya kepada orang lain, maka ia sudah berlaku syirik. Jadi, syirik, nah. Wa ruya Imam Ahmad wa ghairu, diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan lainnya, marfu'an, hadisnya marfu', "Ya ayyuhan nas," Nabi, "Wahai orang-orang, wahai manusia, ittaqu hadzasy syirka." Takutlah akan syirik ini, manik Nabi. Fa innahu akhfa, karena sungguhnya syirik kecil atau syirik asghar atau riya ini adalah isiq kesunyi, sepi, ataupun isiq keilipan. Mun umpame siq Nabi, fa innahu akhfa min dabibin namal. Isiq ketersembunyin, isiq ndeq terase, manik Nabi. Lebihan isiq naen teres lampaq leq ape, leq tepung, araq suare. Araq suare teres. Ini oleh niki ndeq dengah naen. Ndeq dengah naen teres. Niki lebihan siq kesepi, kesunyi. Teres saq lampaq oleh tepung. Ini siq ketersembunyin syirik khafi niki. Pokokne ndeq sadari, wah, silaq ndeq tase. Kesimpulan, lamun masih araq nenjung-nenjung, araq perasaan joq selainan Allah, jaq syirik. Kira syirik khafi. Sehingga Nabi pun manik kance sami, "Ittaqu," apik-apik, takutlah, manik Nabi. Hati-hatilah, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, terhadap syirik yang namanya syirik khafi. Kembeq siq kesepi, siq keilip leq aten tiang sami, ndeq terasain silaq. Sampai-sampai lebih, mun bandingan lebih sunyi nike kebanding suare naen teres saq lampaq leq tepung. Berembe, berembe suare? Araq suare ndeq? Nah, nike siq keberbahayanya nike. Siq keberbahaye saq aran riyaq nike. Ndeq tangen. Jadi Nabi ingatkan sami dengan kata, "Ittaqu hadzasy syirka fa innahu akhfa min dabibin namal." Itu lebih tersembunyi, lebih ilip, lebih saru dari Faqila, "Fa kaifa nattaqihi?" Lalu sahabat bertanya, "Wahai Rasulullah, berembe tangka jaga diq meno, berembe tangka pelihara diri, wahai Rasulullah? Wa huwa akhfa min dabibin namal." Sedangkan syirik khafi ini sangat saru, sangat tersembunyi. Membandingan kance naen teres salah pale. Napi manik Nabi sallallahu alaihi wasallam? Faqala qulu Allahumma inna na'udzubika. Bace, ucapkan, mohon kepada Allah dengan ucapan Allahumma inna na'udzubika, ya Allah, kaji nunas perlindungan kepadamu, an nusyrika bika, bahwa kami mensekutukanmu, syai'an, dengan sesuatu, na'lamuhu, ta'lamu, wa nastaghfiruka lima la na'lam. Jadi doe tetajah siq Nabi, ya Allah, kaji nunas perlindungan kepada pelungguh dekaji langan menyekutukanmu, ya Allah. Muq ta'lamu, pelungguh wikan, wa nastaghfiruka, muq kaji tunas ampun joq pelungguh dekaji, lima la na'lamu, leq napi juaq saq ndeq sekat. Siq sekat, care bahase jamaq-jamaq, tetajah nunas joq Allah Ta'ala, mohon berdoa kepada Allah, ya Allah, lindungi kaji leq perbuatan syirik saq hanya pelungguh dekaji doang wikan. Kaji tunas ampun, ya Allah, leq napi juaq saq ndeq taon, saq ndeq paham. Niki. Lamun araq nyerewet, sekecut nenjo hajat, niat, maksud, tujuan kepada selain Allah, maka Nabi sebut dengan syirik khafi. Tersebut aran syirik sanget saru, ndeq sadarin wah silaq. Ane je siq saking ilip pun sampai umpame siq Nabi maraq. Itulah makanya das namian sering-sering beristighfar, sering-sering berdoa. Kembeq, kendeq-kendeq wah te harap-harap lemaq amal sedekah, amal puase, sembahyang, ibadah-ibadah, wah te harap. Karena wah cerita meni pahala, meni pahala, laguq araq maqasid, araq tujuan, araq niat kepada selain Allah, gagal. Gagal ni kelemaq dia. Mauq napi na? Napi. Tersebut dalam riwayat Imam Ahmad dan At-Tabrani بإسناد جيد مرفوعا، إن أخوف Sesungguhnya, إن أخوف ما أخاف، إن أخوف، أخوف، ما أخوف، ما أخاف عليكم. Sesungguhnya yang paling aku khawatirkan, yang paling aku susahkan di antara saq muq susahan, عليكم, atas kalian, manik Nabi, asyirkul asghar. Nabi bahasa, saq paling muq khawatiran, saq paling muq takutan, saq paling muq santar tak angenan leq umat kaku, kendi embe terjadi yang namanya asyirkul asghar. Mensekutukan Allah dengan tidak tampak, dengan tidak jelas, dengan tersembunyi. قالوا وما الشرك الأصغر يا رسول الله. Sahabat-sahabat betaken unasan be aran syirik asghar. Wahai Rasulullah, قال الرياء. Riya. يقول الله عز وجل إذا جزي الناس. Memanik Allah Ta'ala, ketika Allah membalas manusia بأعمالهم, dengan segala amal mereka. اذهبوا إلى الذي كنتم تراؤون في الدنيا فانظروا. Eraq waktun saq tebalas amal. Serata leq akhirat lemaq. Tu, telu manik Allah Ta'ala, wahai orang-orang yang syirik, orang-orang yang riaq, lalo lakoq pahala tu joq sai saq mangenan laeq leq dunia. Perembe kejengeq, perembe yaq kelilir lemaq. Tesuruq lalo lakoq balasan pahala leq sai saq mangenan laeq leq dunia, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. هل تجدون عندهم جزاء؟ Apa araq balasan leq ni pade? Apa araq entama tebeng balasan? Sedangkan saat itu orang lain pun sama, hanya mengharapnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikalah mawanan keilmuan dias namian, pencarian ilmu dias namian sampunan. Ya. Becat-becat merasa puas, merasa jadi tao karya secara fikih. Wah kena entam wudu, wah kena entam sembahyang, sampunan sampai tu cari, tuntut sampai ilmu yang ketelu, yakni tasawuf atau ilmu yang hubungan dengan hati jasmani. Si saking tersembunyinya masalah syirik asghar, riaq niki, sampai-sampai Nabi manik saq paling muq khawatiran, saq paling muq takutan di antara saq muq takutan. Kan berarti ini segatnya segat tafdil. Saq paling muq khawatiran di antara saq muq khawatiran, manik Nabi, adalah asyirkul asghar, yakni ar-riya. Mulai maq tesuruq lalo lakoq pahala joq sai samun angen-angen. Pada mara ibadah tujuan dunia. Yang apa sembe pahala kene kan wah kebalas laeq leq dunia, leq dunia muq apa? Lakoq pahala tahajud, lakoq pahala selawat, lakoq apa? Wah, selawatnya tujuannya dunia. Selawat tujuannya sehat. Ibadah tujuan kalian saq sehat. Sehat lebih tali. Nah, itu berat dalam ilmu ikhlas. Ya ampun, mereka Allah Ta'ala sering tiang sampaikan ayat saya kena. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه. Isai-isai pekayunan keinginannya beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tujuan akhirat atau tujuan agama semata-mata karena Allah, نزد له في حرثه, Allah tambahkan dengan bagian dunia, dunia. Tapi sebaliknya, ومن كان يريد حرث الدنيا, lamun ibadah dias namian tujuannya dunia. Tujuannya dunia, dunia ya. Yang luwih apa saq dunia? Tuju niki mum gawe, niki mum karya. Tujuannya ke awak. Tujuan dunia lah niki kan. Ndeq tujuan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. نؤته منها, ya kebem angen ti, ya kebem tujuan ti. Laguq وما له في الآخرة من نصيب. Dia naraq bagian lemaq leq akhirat. Tujuan ibadah adeq saq keramat, misal. Adeq saq tau lampaq leq aiq, ye tujuan wirid ibadah. Adeq saq tau baca aten dengan, tujuan ibadah. Tebeng, insya Allah. Allah tu Maha Pemurah. Allah tu Maha Pemurah tapi apik. Wa ma lahu fil akhirati min nasib, ndaraq bagian lemaq leq akhir. Jangan khawatirkan. Aran si luah ilmu Allah Ta'ala, si luah ilmu Allah Ta'ala. Mumbe jaq tamanganan, ye tebeng si Allah Ta'ala. Ye tican doang si Allah Ta'ala. Ibadah ni, ni angen, ni tujuan. Tebeng. Aku lemaq papa embe pahala kene wah kebeng mele dunia. Ndaraq. Nah, ni. Dem dina mari itu salah ko ongkos, embe ongkos. Ya kan wik ko kebeng ongkos. Tapi tak pendek. Ya ampun. Jadi dengan mukmin nike, lamun setiap wali mesti ada karamahnya. Tapi bukanlah orang yang punya keramatan itu menjadi wali. Dende angkaq bengaq-bengaq leq dengan saq bedowe kekeramatan tau kesur. Bedowe kekeramatan tau pikir. Yang benar adalah istiqomah semata-mata karena Allah. Ya lueq dengan tebeng kemuliaan tau kesur, tau baca atin dengan lueq. Tapi kalau nike menjadi tujuan, maka di sisi Allah naraq napi-napi di sisi Allah. Yang benarlah ibadah semata-mata karena Allah. Nah, ini ni. Bareq keminaq-minaq Nabi bebase, lemaq ketat kalem salakuq balesan leq desida Allah Subhanahu wa Ta'ala, manik Nabi, aloh lakuq jok sai mu angenan lain. Lalo lakuq jok sai saq mu angenan lai. Atau mbe pahala ya sana ya Allah, kan wah kebales leq dunia. Nah, nikilah makanya pertama kali saq betul-betul terpahami dengan matang adalah masalah ni, niat. Betul-betul. Sampai di kitab Asybah wa Nazair itu pembahasan niatnya panjang. Kitab Arba'in Nawawi masalah niat. Banyak di kitab-kitab hadis diawali dengan masalah ini kembali karena sumber utama untuk meluruskan iktikad atas niat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada masih dengan ngaji. Lamun ngaji tujuan dunia, dunia wah terbiasa tadi. Adeq saq tedengah ceramah, adeq saq lueq dengah hati, iye wah bagian niki. Dia naraq lemaq leq sisi Allah. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ya ape jaq mu tangenan, ye wah tebeng si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala itu maha, ya kan, maha bijaksana. Itu napi, kata jamaah, napi jaq yang gerie mohon petunjuk Allah, ican awak kaji ikhlas. Ini baik ya. Miring jok saq lainan saran ati. Ya pun ati niki pegaweane enggaq ingat sekolah talu pegawean ati. Nah. Mangka sila mumpung das namian masih tican kesempatan irup si Allah Ta'ala, ngiring bertaubat, ngiring kembali, ngiring perbaiki diri das namian mumpung saq das namian masih tebeng irup. Allah tu Maha Pengampun. Maka tebit mangkin Ramadan untuk perbaiki, untuk hayati, untuk renungi kelampahan-kelampahan setahun. Wah aku menyangat lae ya Allah. Tunas ampun ya Allah kan. Kata iye kan. Allah tu Maha Pengampun. Wah meninian ya Allah, ampun kaji. Nah. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'an, "Tubu ilallahi taubatan nasuha." Bertaubatlah kalian kepada Allah dengan taubat yang sebenar-benar taubat. Syaratnya telu. Iqla', cabut diri, engkah menuntang. Ibdal, ganti perbuatan yang saq lakoni laeq, saq karye gawe salah, engkah gawe. Ketelu, nadam, sesali, sesali, sesali. Ya, mumpung saq masih tebeng kesempatan irup, sila ngiring tobat, ngiring kerisaq diriq masing-masing. Karena manusia jarin, tiang pun ndeq apa ndeq enggaq becerite mana ke tiang wah yentang. Karena mesti ke ngaji, mesti ke kepuritan salaq jemaah. Angkaq tiang punya kesimpulan napi? Ngaji, nuntut ilmu niki kali sedikit terang benerang salaq jok Allah Ta'ala. Iya, iya, mengerti ya. Jadi ngaji nike, semakin banyak ngaji, semakin banyak tuntut ilmu, semakin pedas ruen kemuridan salat. Ya Allah Ta'ala. Jadi pedas ruen kebodoan gitu ya. Ya, ngaji ni. Pedas ruen salah, pedas ruen bodo, pedas ruen keterbatasan dari manusia, pedas ruen ketidakberdayaan tiang senamian kepada Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ndeq ape ndeq mingkat bercerita yang nyampiang wah bersih, malah kotoran tiang, lengean tiang kebanding pelungguh senamian. Semakin ngaji, semakin yang pun dikebani tiang. Ndeq lalu ngendeng kan ngaji sambil lah ni tiang. Sambil saq ndeq saq tulen tuleh, ndeq saq gumana, lamun kan gumana juk Mesir, gumana juk Yaman. Oh, ndeq jadi tuan guru ke becat-becat saudara. Kalau Mesir boleh dari tuan guru dari dari ati niki sangat-sangat berhati-hati. Sehingga telu syarat tobat, ikhlas, engkah menike entan atau cabut dari perbuatan salah-salah niki. Ibdal, ganti dia dengan cara yang baik. Kemudian nadam, sesali, maraq tata aja si Nabi Adam alaihissalam, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal, sambil ilingan karya-karya, terutama ini pegawean batin niki, pegawean batin niki. Kemudian mentar tajah si Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Niki amalan-amalan siq te nyateang diriq kezalim, kelenge, kebahil tiang senamian kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Nabi, malik Nabi, وقال صلى الله عليه وسلم: من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه، ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. Sai-sai cinta, sai-sai ingin, sai-sai rindu liqa Allah, berjumpa dengan Allah. Secara zahir ingin mendapat balasan dari Allah atau ingin berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam ilmu araq istilah wusul, araq istilah wusul kepada Allah, sampai kepada Allah. Lamun tulen-tulen angen te, murni angen te. Jadi wusul sampai kepada Allah, napi kene dalam ilmu rasa, dalam ilmu rasa, jalan wusul kepada Allah Subhanahu wa taala. Wusul dengan sifatnya, sampai kepada sifat samanya, sampai kepada sifat basarnya, sampai kepada sifat ilmunya, merasa tedeng wikan, merasa tepireng, merasa teseremin ialah dengan sampai. Nah, sai-sai kayun mele maraq menike, ahabballahu liqa'ah. Maka Allah pun akan senang, akan cinta bertemu dengan pelungguh senamian. Tetapi sebaliknya, wa man karaha liqa Allah, sai-sai ndeq kayun berjumpa, bertemu dengan Allah. Artinya ndeq murni angen ini, karena cinta niki ada di ati. Cinta niki ada di, sai-sai zahirnya iya laguq ati ndeq. Maka Allah karahallahu liqa'ah. Allah pun ndeq kayun, ndeq mele berjumpa dengan pelungguh tiang senamian, Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ulaika humul fasiqun. Manusia saq bedowe angen perasaan saq maraq baruq aja-aja, itulah yang disebut dengan fasik. يعني العاصون الناقضون عهد الله، الخارج عن طريق الهداية والرحمة والمغفرة.